ⴼⴼⵉⵔ ⵎⴰ ⴳ ⵚⵓⵡⵡⵜⵏ ⵖⵉⴼⵙ 43 ⵏ ⵍⵄⵓⴹⵓ ⵙⴳ ⵍⴰⵚⵍ ⵏ 69 ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵢⴰ, ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴰⵖⵍⴰⴱⵉⵢⴰ ⵉⵏⴱⴹⵏ. ⴰⵢⴷⴷⴰ ⴳ ⵖⴰⴱⵏ ⵉⵎⵛⵉⵡⵕⵏ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ ⵅⴼ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ, ⵉⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵜⵇⴱⵉⵍ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ الأصالة ⴷ المعاصرة ⴰⴷ ⵜⵚⵓⵡⵡⵜ ⵖⵉⴼⵙ, ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵓⵃⴹⵓⵕ ⵏ الممثلين ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية ⴷ الاتحاد الدستوري. هي الجهة القديمة لفاس بولمان، هي جزء كبير من جهة مكناس تافيلالت، هي جزء كبير كذلك من جهة تازة الحسيمة، وهذا سيحتم علينا إدماج هذه الرؤى كلها والبرامج حتى تكون للجهة الجديدة، وخصوصا في إطار الدستور وفي إطار يعني مضامين الجهوية المتقدمة، تكون لها المقومات. ⴷⴷⴰ ⴳ ⵜⵇⵉⵎⵓⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⵉⵜ ⵜⵜⵓⵙⵜⵉⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵏ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎⵓ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⴼⴰⵙ ⵎⴽⵏⴰⵙ, ⴷ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ, ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵓⵏⵜⴰⵅⴰⴱ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⴰⵢ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎⵓ ⴷ ⵉⵎⵏⵉⵢⵢⴱ ⵏⵏⵙ. ⵎⵃⵏⴷ ⵍⵄⵏⵚⵕ ⵉⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵇⵉⵎⵓⵜ ⴰⴷ ⵎⴰⵜⴰ ⴷ ⵉⴳ ⴽⵓⵍ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵏⵏⵙ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵀⵣⵣⴰ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⴰⴷ. ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵜⵏⵉⵏ ⵍⵇⵉⵢⴰⴷⵉ ⴳ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ العدالة ⴷ التنمية ⵍⵃⴰⴱⵉⴱ ⵛⵛⵓⴱⴰⵏⵉ ⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⴷⵔⵄⴰ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵙ ⵔⴼⴹⵔ ⵏ ⵏⵏⵓⵎⵉⵔⵓ ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⴷ ⵢⵉⵡⴹⵏ ⵖⴰ 24 ⵚⵚⵓⵜ, ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ 18 ⵚⵚⵓⵜ ⵢⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⴰⵏⵚⴰⵕⵉ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ. ⵓ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵓⴳⵉⵏ ⴰⴷ ⵚⵓⵡⵡⵜⵏ ⵇⴰⵄ ⵏⵏⵉⵜ, ⵓ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⵓⴹⵓ ⵉⴼⴼⵖ ⵣⵉ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ. ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ. ⵉ ⵜⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴷⴰ ⴷⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ ⴰⵢ ⵖⵔ ⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴽⵓⵍ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉⵏ ⴳ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ 4 ⵛⵓⵜⵓⴱⵔ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⵣⴰⵖ ⵉⵃⵎⴰ ⴳⵔ ⵍⵃⴰⴱⵉⴱ ⵛⵛⵓⴱⴰⵏⵉ ⵣⵉ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ العدالة ⴷ التنمية ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⴰⵏⵚⴰⵕⵉ ⵣⵉ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ. ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵜⴰⵖⵓⵍ ⵉ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵢⵉⵡⵉ ⵜⵜ ⵍⵃⴰⴱⵉⴱ ⵛⵛⵓⴱⴰⵏⵉ ⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵢ ⵜ ⵙⵜⵉⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵙ 24 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵖⵔ 18. ⵏⵄⵓⵡⵡⵍ إن شاء الله ⴰⴷ ⵉⴳ المدخل المنهجي ⵉⵜⵅⵏ تحول، ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵉⵍⵉ المخطط التنموي ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵏⴱⴰⵜⵇⵏ ⵣⵉ الحوار ⴷ المواطنين ⵉ الأقاليم الخمسة. ⵏⵄⵓⵡⵡⵍ إن شاء الله ⵏⵔⴽⴽⵣ في الموارد البشرية، أنش الجهود لا العلاقات ⴷ الدولة ولا العلاقات ⴷ المستثمرين ولا القطاع الخاص ولا الشراكات الدولية. ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴷⵔⵄⴰ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⴰⵢⴷ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵎⵏⴹⴰⵡ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ 2011, ⴷ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵅⴼ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵉⵜⵜⵓⵙⵏⵛⵉⵏ ⵉ ⵙⵓⵍⴰⵍⴰⵜ, ⵜⵜⵓⵏⵛⵉⵏ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰ ⴷ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⴷ ⵉⵙⵓⵛⵉⵏ ⵙ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ. الحمد لله، ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ المعادن، ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ الطاقة، ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ الفلاحة، ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ السياحة، ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ الخيرات ⵉⵅⴰⵜⵔⵏ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵜⵅⵚⵚⴰ ⵢⴰⵜ ⵏ الرؤية التنموية ⵉ المرحلة. الحمد لله، ⴷⵖⵉ ⵉⵜⵅⵏ تحول ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰ المغرب ديمقراطيا، ⴷⵔⵄⴰ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⴷ الجهة ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵅⴰⵜⵔ الأمل ⴷ الطموح ⴷ التنمية. ⵣⵉ ⵍⴰⵚⵍ ⵏ 45 ⵏ ⵓⵏⴱⴷⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉⵏ ⴳ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴷⵔⵄⴰ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ, ⴳⵔⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⴰⴱⵉⴱ ⵛⵛⵓⴱⴰⵏⵉ 24 ⵏ ⵓⵏⴱⴷⴰⴷ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵣⵉ العدالة ⴷ التنمية ⴷ الحركة الشعبية ⴷ التقدم ⴷ الاشتراكية, ⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⴰⵢ ⵎⵏⵄⵏ ⵙⵉⵏ ⴰⴷ ⴳⵔⵉⵏ ⵜⴰⵡⵔⵉⵇⵜ, ⵉⴼⴼⵖ ⵢⵓⵏ ⵣⵉ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ. ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵉ ⵓⵔ ⵜⵙⵙⵉⵏ ⵜⵃⵎⴰⵎⵜ ⵎⴰ ⵖⵔ ⵜⴰⴼⵔⵓ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵜⵏ ⵢⵓⴷⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⴱⴹⵓⵏ ⴳⵔⴰⵙⵏ, ⵛⴰ ⵉⴳⵔⴰ ⵅⴼ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ ⵅⴼ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ. ⵄⴱⴷ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⴱⵏ ⴱⵓⵄⵉⴷⴰ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ التجمع الوطني ⴷ الأحرار ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⵜ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵜⵏⵉⵏ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴳⵍⵎⵉⵎ ⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⴳⵍⵎⵉⵎ ⵡⴰⴷ ⵏⵓⵏ. ⵓ ⵢⴰⵔⴱⵃ ⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏⵏⵉ ⵜⵉⵏ ⵓⵎⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 20 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵣⵉ 39, ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ 19 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵓⵎⵃⴰⵎⴰⴷ ⵏⵏⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵡⴰⵀⵀⴰⴱ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية. ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⵉⵍⵢⴰⵙ ⵍⵄⵓⵎⴰⵔⵉ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ الأصالة ⴷ المعاصرة ⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵟⴰⵏⵊⴰ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ ⵙ 42 ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵣⵉ 63 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⵓ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⵎⵃⴰⵎⴰⴷ ⵏⵏⵙ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵅⴰⵢⵔⵓⵏ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ العدالة ⴷ التنمية 20 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⵓ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵢⵓⴳⵉ ⴰⴷ ⵉⵚⵓⵡⵡⵜ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵜⴰⵔⵢⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵟⴰⵏⵊⴰ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵉ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ الأصالة ⴷ المعاصرة ⵙ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵏⵏⵙ ⵙⵙⵉⴷ ⵉⵍⵢⴰⵙ ⵍⵄⵓⵎⴰⵔⵉ, ⵅⴼ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵚⵓⵡⵡⵜ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵉ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⵏ ⴷⴷⵓ المقررات التنظيمية ⴷ المؤطرة ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰⵜⵉⵏ. ⵢⵉⵡⵉ ⵙⵙⵉⴷ ⵉⵍⵢⴰⵙ ⵍⵄⵓⵎⴰⵔⵉ 42 ⵚⵚⵓⵜ ⵣⵉ ⵍⴰⵚⵍ ⵏ 63. ⵉ ⵍⵡⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵙⵙⵉⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵅⴰⵢⵔⵓⵏ ⵣⵉ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵉⵜⵜⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⴰⴽⵉⴷⵙ 20 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵎⴰⵛⴰⵏ ⴱⴷⴰ ⴷ ⵢⵉⵡⵏ ⴰⵢ ⴷ ⵓⵔ ⵉⵚⵡⵡⵜⵏ ⵛⴰ. ⴷ ⵉⵚⵡⵡⵜ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵏ ⵜⵔⴰⴽⵜⵓⵔ ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵜⵜⴰⵊⴰⵎⵎⵓⵄ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵍⵉⵍⴰⵃⵕⴰⵕ, ⴷ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ, ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ, ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵍⵉⵛⵜⵉⵔⴰⴽⵉ, ⵣⵉⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⵅⴰⴱⵉⵏ ⵏⵏⵙ. ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵚⵡⵡⵜ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵙⵙⵉⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵅⴰⵢⵔⵓⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏⵏⵙ, ⵣⵉⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ ⵣⵉ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵜⵜⴰⵇⴰⴷⴷⵓⵎ ⴷ ⵍⵉⵛⵜⵉⵔⴰⴽⵉⵢⴰ. ⵍⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⵢⴰⵏⵊⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⵜ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵅⵍⴰ ⵡⴰⴷⵉ ⴷⴷⴰⵀⴰⴱ, ⵓⵎⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ 18 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⵏ 15 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵜⵎⵃⴰⵎⴷⵜ ⵉⵏⵙ ⵄⵣⵣⵓⵀⴰ ⵎⵓⵏⴰ ⵛⵛⴳⴳⴰⴼ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ. ⴰⵎⵓⵅ ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⵉⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⵎⵓⵊⴰⵀⵉⴷ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ, ⵓ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 35 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵟⵟⴰⵕⴼ ⵏ 20 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵓⵎⵃⴰⵎⴷ ⵏⵏⵙ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵕⴰⴽⴰ ⵛⵛⴰⵄⴱⵉⵢⴰ ⵍⵎⵀⴷⵉ ⵄⵜⵎⵓⵏ. ⵙ ⵍⵎⵊⵎⵓⵄ ⵏⵙⵏⵜ ⵓⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⵏⵓⵎⵉⵔⵓ ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵢⵉⵡⴹ ⵖⴰⵔ 55 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵓ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵓ ⵃⴹⴰⵔⵏ ⵛⵉ ⵇⴰⵄ ⵏⵏⵉⵜ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ. ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵙⴽⴽⴰⵍ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵙⵍⴰ ⵍⵇⵏⵉⵟⵕⴰ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 49 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵣⵉ 74 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵓ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⵎⵃⴰⵎⴷ ⵏⵏⵙ ⵄⵓⵎⴰⵕ ⵍⴱⵃⵕⴰⵡⵉ 25 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ, ⵓ ⵉⴽⴽⵙ ⵍⵎⴽⴽⵉ ⵣⵣⵉⵣⵉ ⵣⵉ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ, ⵉⴽⴽⵙ ⵜⵜⵕⵛⵉⵃ ⵏⵏⵙ ⵇⴱⵍ ⵎⴰ ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ, ⵓ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵓ ⴷ ⴹⵀⴰⵔⵏ ⵛⵉ ⵇⴰⵄ ⵏⵏⵉⵜ. ⴰⵜⴼⴰⵎ ⴰⴳ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵍⵛⴽⵔ. ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱ ⵏ ⵢⵉⵙⵍⵡⴰⵢⵏ ⵏ ⵢⵉⵙⵇⵇⵓⵎⴰ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ ⴷ ⵉⵎⵣⵍⴰⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵙⵍⴰ ⵍⵇⵏⵉⵟⵕⴰ ⵉⴽⵛⵎ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴼ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵙⵉⵏ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃⵉⵏ: ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵙⵙⴽⴽⴰⵍ ⵖ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⵡ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵄⵓⵎⴰⵕ ⵍⴱⵃⵕⴰⵡⵉ ⵖ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ. ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ ⵍⵄⴰⵍⴰⵏⵉ, ⵉⵥⴹⴰⵕ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⵡ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵙⵙⴽⴽⴰⵍ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵥ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵙⵍⴰ ⵍⵇⵏⵉⵟⵕⴰ ⵙ 49 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵄⵓⵎⴰⵕ ⵍⴱⵃⵕⴰⵡⵉ ⵖ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ 25 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉⵢⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵡⴰⵊⵀ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⵍⵊⵉⵀⴰⵡⵉⵢⴰ ⵍⵎⵓⵜⴰⵇⴰⴷⴷⵉⵎⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏⵜ, ⵜⵜⵓⴱⵏⵓⵏⵜ, ⵉⴽⵓⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵖⴰⴷⵉ ⵖ ⵍⴰⵡⵕⴰⵛ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ. ⵜⴰⵏⵉⵢⴰⵏ ⵍⵊⵉⵀⴰ ⴰⴷ ⵜⴳⴰ ⵏⵏⴰⵜⵉⵊⴰ ⵏ ⵉⵏⴷⵉⵎⴰⵊ ⵏ ⵙⵏⴰⵜ ⵍⵊⵉⵀⴰⵜ, ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵣⵎⵎⵓⵔ ⵣⵄⵉⵔ ⴷ ⵍⵖⴰⵕⴱ ⵛⵛⵕⴰⵕⴷⴰ ⴱⵏⵉ ⵃⵙⵏ, ⵓⴽⴰⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⴰⴷ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⴱⴰⵛⵔ ⵖⵉⵍⴰ ⴱ ⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⴳⵉⵙ ⵢⵉⵍⵉ ⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵙⵙⴰⵍⴰⵙⴰ ⴷ ⵣⴱⵉⴷ ⵜⵜⴼⵅⵓ. ⵡ ⴽⴰⴷⴰⵍⵉⴽ ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵎⵇⴰⴱⴰⵍⵉⵏ ⵖ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵉⵏⴷⵉⵎⴰⵊ ⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ ⴱⴰⵛ ⵏⵙⴽⵔ ⵎⴰⵛⵕⵓⵄ ⵎⵓⵏⴷⴰⵎⵉⵊ ⵉ ⵍⵊⵉⵀⴰ. ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ, ⵉⵎⵉⵍ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ ⴼ ⵉⵎⵙⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵙⵍⴰ ⵍⵇⵏⵉⵟⵕⴰ, ⵖ ⴳⴰⵏ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⴷ ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⴷ ⵏⵏⴰⵢⴱ ⵏⵏⵙ. ⵖⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⵖⵔⴰⵏ ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵢⴰⵜ ⵍⴱⴰⵕⵇⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵡⴰⵍⴰ ⵉ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴰ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ. ⵓ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⴳⵙ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵜⵏⵉⵏ ⴰⵃⵎⴷ ⵅⵛⵉⵛⵏ ⵙ ⵍⴰⵖⵍⴰⴱⵉⵢⴰ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⴰⵙⴼⵉ. ⵓ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵅⵛⵉⵛⵏ, ⵏⵜⵜⴰ ⵡⴰⵃⴷⵙ ⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⵕⵛⵛⵃ ⴳ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏⵏⵉⵜ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 55 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⵏ 17 ⵏ ⵍⵄⵓⴹⵓ ⵚⵡⵡⵜⵏ ⵙ ⵍⴰ. ⴳⵉ ⵊⴰⵔ ⵓⵖⵉⵎⵉ ⴷ ⵉⵃⴹⴰⵔⵏ ⴳⵙ 72 ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ, ⵓ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵓ ⴷ ⵃⴹⴰⵔⵏ ⵛⵉ ⵇⴰⵄ ⵏⵏⵉⵜ. ⵣⵓⵀⵕⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⵙⵙⵉⴷ ⴰⵃⵎⴷ ⴰⵅⵛⵉⵛⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⴰⴳ ⵜⵜⵓⵅⵜⴰⵕⵏ ⵙ ⵍⴰⵖⵍⴰⴱⵉⵢⴰ ⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⴰⵙⴼⵉ. ⵙⵙⵉⴷ ⴰⵅⵛⵉⵛⵏ ⵖⴰⵙ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⴳ ⵕⵛⵛⵃⵏ ⵉ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⵉⵚⵡⵡⵜ ⵖⵉⴼⵙ 55 ⵏ ⵢⵉⴷⵊ ⴳ ⵍⵡⵇⵜ ⴰⴳ ⵓⵔ ⵇⴱⵉⵍⵏ 17 ⵏ ⵢⵉⴷⵊ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵚⵡⵡⵜⵏ ⵖⵉⴼⵙ, ⴳ ⵜⵇⵇⵉⵎⵓⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵃⴰⴹⵕⵏ 77 ⵏ ⵍⵄⵓⴹⵓ, ⴰⴷ ⵉⵖⴰⴱ ⵖⵉⴼⵙ ⵛⵕⴰⴹ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ ⵢⵉⵡⵉ ⴳ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ 4 ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ ⵉⵣⵔⵉⵏ 24 ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵙⴳ ⵍⴰⵚⵍ ⵏ 75 ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵉⵜⵜⵓⵎⵓⵛⵏ ⵉ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⴰⵙⴼⵉ, ⴳ ⵍⵡⵇⵜ ⴰⴳ ⴷ ⵉⴷⴷⴰ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴳ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵙ 16 ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ, ⴹⴰⵕⵙ ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ ⵙ 11 ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ. ⴰⵎⴽⵉⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉ ⴳ ⵜⵇⵇⵉⵎⵓⵜ ⴰ ⴰⵡⴷ ⵙ ⵍⴰⵖⵍⴰⴱⵉⵢⴰ ⵉⵎⵏⵉⵢⴱⵏ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵉⵅⵜⴰⵕ ⴰⵃⵎⴷ ⵅⵛⵉⵛⵏ, ⴰⴷ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏⵏⵙⵏ ⵜⵎⴰⵏⵢⴰ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ. ⴰⴷ ⴼⴼⵉⵔ ⵎⴰ ⴳ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉ ⵙⵙⵉⴷ ⵅⵛⵉⵛⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⵙⵇⵇⵉⵎⵓⵜ ⴰ ⵏ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⴰⵙⴼⵉ ⴰⴷ ⵜⵣⵔⵉ ⴳ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴰⴷ ⵉⵏⵓⵔⵣ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵉⵏⴳⵔ ⵏ ⵉⴷⵔⴰⵢ ⵏ ⵉⴽⴰⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉ ⴷⵉⵙ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⴰⴷ. ⵓ ⵎⵓⵅ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⴳⵙ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ, ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⴳⵙ ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⵍⴱⴰⴽⴽⵓⵔⵉ, ⵍⴰⵎⵉⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵙⵟⵟⴰⵜ, ⵓ ⴷ ⵢⴰⵔⴱⵃ 40 ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⵏ 34 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵓⵎⵃⴰⵎⴷ ⵏⵏⵙ ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵃⵉⴽⵔ, ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⵍⵊⵉⵀⴰⵡⵉ ⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴳⵉ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⴰ, ⵓ ⵉⵊⵊⵏ ⵢⵓⴳⵉ ⴰⴷ ⵉⵚⵡⵡⵜ. ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵍⵛⴽⵔ. ⵖ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵙⵟⵟⴰⵜ, ⵉⴽⵛⵎ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴼ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⴷ ⵙⵉⵏ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃⵉⵏ: ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵃⵉⴽⵔ ⵖ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⵍⴱⴰⴽⴽⵓⵔⵉ ⵖ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ. ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ ⵍⵄⴰⵍⴰⵏⵉ, ⵉⵥⴹⴰⵕ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⵍⴱⴰⴽⴽⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵥ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵙ 40 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵍⵎⵓⵕⵛⵛⵃ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵃⵉⴽⵔ 34 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. التحدي هو أننا نشتغلوا كمؤسسة بالنظر لهذه الرهانات اللي حاضرة، ماشي بحسابات أخرى ولا بشي حساب ضيق. أنا بالنسبة لي الجهة كتشتغل بواحد الأفق طويل، الأفق أنها تكون فعلًا فاعل تنموي بامتياز، وشريك لكل، أولًا الهيئات المنتخبة الأخرى داخل هاد التراب، وثانيا كل المصالح المركزية والجهوية ديال الدولة. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⵍⴱⴰⴽⴽⵓⵔⵉ, ⴰⵙⵍⵡⴰⵢ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵙⵟⵟⴰⵜ, ⵍⴰⵎⵉⵏ ⵍⵄⴰⵎⵎ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ. ⵖⵎⴽⵍⵍⵉ ⵜⵣⵓⵢⴷ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵙⵟⵟⴰⵜ, ⵢⵉⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵙⵏⴰⵜ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⴰⵜ, ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ, ⴷ ⵍⴰⵇⴰⵍⵉⵎ ⵏ ⴱⵏ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⵊⴷⵉⴷⴰ, ⵎⴷⵢⵓⵏⴰ, ⵏⵏⵡⴰⵚⵕ, ⵙⵟⵟⴰⵜ, ⴱⵕⵕⵛⵉⴷ ⴷ ⵙⵉⴷⵉ ⴱⵏⵏⵓⵔ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵓⵕ ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏ ⵖ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⴰⴷ ⵜⵏⵏⵓⵔⵣ ⵜⵓⴳⵜ ⵖ ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ. ⵏⵜⴰⵅⴰⴱⵏ ⵉⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⵃⴰⴼⵉⴹⵉ ⵏ التجمع الوطني للأحرار ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵜⵏⴰⵢⵏ ⴳⵉ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⴷ ⴰⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⴰⵜ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ. ⵏⵜⴰⵅⴰⴱⵏ ⵜ ⵓⵎⵉ ⵢⵉⵡⴹ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 39 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⵏ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵎⵃⵎⴷ ⵏⵏⵙ ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵇⴰⵢⵢⵓⵃ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ, ⵢⵉⵡⴹ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 18 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⵣⴰⵍ. ⴷⴷⵓⴽⵜⵓⵔ ⵉⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⵃⴰⴼⵉⴹⵉ ⴰⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ. ⵉⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⵃⴰⴼⵉⴹⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵜⴰⵢ ⵏⴳⵔ ⵉⴳⵎⴰⵎⵏ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏ 57 ⵏ ⵢⴰⵏ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 39 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⵉⵏⵏⵔⴰ ⴰⵏⴳⵓ ⵏⵏⵙ ⵄⴱⴷ ⵚⵚⴰⵎⴰⴷ ⵇⴰⵢⵢⵓⵃ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉⵏ 18 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⵉⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⵃⴰⴼⵉⴹⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⵖ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ التجمع الوطني للأحرار, ⵍⵍⵉ ⵏⵉⵜ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ التقدم والاشتراكية, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵖ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰ. ⵉⴳⵉⵡⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ. إن شاء الله ⵖⵉⴽⴰⴷ ⵔⴰ ⵢⵎⴽⵏ ⴰⴷ ⵏⵜⵡⴰⵚⵍ ⵍⴰⵡⵕⴰⵛ ⵍⵍⵉ ⵏⴱⴷⴰ ⵖ ⵍⵊⵉⵀⴰ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ. يعني كذلك ⵔⴰ ⵏⵙⴽⵔ ⵜⵜⴽⵔⵉⵙ ⵏ الجهوية المتقدمة ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵙ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ الآليات ⵍⵊⴷⵉⴷ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⴳⴰ الديمقراطية التشاركية, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⴳⴰ التخطيط, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⴳⴰ التقييم كل شيء الخيرات باش يعني يأتي للتنمية المستدامة لجهتنا، نحسن المعيشة للمواطنين، نحسن الاقتصاد، نحسن البيئة. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵜⵜⵢⵓⵙⵜⴰⵢⵏ ⴳⵉⵙ ⵓⵍⴰ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏ ⵜⴰⵎ, ⵎⴽⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵜⴰⵢ ⵓⵍⴰ ⵓⵎⴰⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷ ⵏⵏⴰⵢⴱ ⵏⵏⵙ. ⴰⵏⴰⵥⴰⵕ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴰ ⵜ ⵉⴳⴰⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⴷ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⴳⵔⴰⵏ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⴰⵙⴼⴰⵍⴽⵉ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ. ⴰⵎⵓⵅ ⵏⵜⴰⵅⴰⴱⵏ ⵉⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⵎⵓⵊⴰⵀⵉⴷ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⴰⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⴰⵜ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ, ⵢⵉⵡⴹ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 35 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵟⵟⴰⵕⴼ ⵏ 20 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵓⵎⵃⵎⴷ ⵏⵏⵙ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ الحركة الشعبية ⵍⵎⴰⵀⴷⵉ ⵄⴰⵜⵎⵓⵏ, ⵣⵉ ⵍⵎⵊⵎⵓⵄ ⵏ ⵏⵓⵎⵉⵔⵓ ⵏ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵢⵉⵡⴹ ⵖⴰⵔ 57 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ, ⵓ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵡⴰⵔ ⵃⴹⴰⵕⵏ ⵛⵉ, ⵇⴰⵟⵄⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ. ⵏⵜⴰⵅⴰⴱⵏ ⵄⴱⴷ ⵏⵏⴱⵉ ⴱⵄⵉⵡⵉ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⴰⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵊⵉⵀⴰⵜ ⵏ ⵛⵛⴰⵕⵇ ⵓⵎⵉ ⵢⵉⵡⴹ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ 18 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⵏ 15 ⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵏ ⵓⵎⵃⵎⴷ ⵏⵏⵙ. ⴰⴷ ⵏⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ. ⴰⴷ ⵏⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ.